Dèyaq mvshǿl mòngkà vgō nø kàngpè vdóngø jòrá mì we vsvng tiq gǿò lvpat wa we kà íe. Jòrá mì we vsvng tiq gǿ nøt mvcø̀n taq ang vdè kv́mnøt rvwv̄nsháò we nøt nø gvzā shór nø cvr we kùrnip pa rvcí yv́ng lúnshìe. Ang vdóngø kv́mnøt dv̀nzø̀nge, shanshér pvlacè dv̀nzø̀nge, Gvrayò shanshér mòngkà í we muqlàng dvzv́r shø̀nkà gø ang nvng tvp vl nø nv̀nnv̀n Gvrayò dv́nkà rì svng dvdvm dvzá rò we íe. Yalòng nø jòr we vsvng tiq gǿò laqyà í we kaq svng sha lúnshìe. Jòr we vsvng wegǿ nø Gvray móng taq yo we gø̀nshaq shǿngshí svng v́m lún dvzv́rlv́m íe wae. Vrá jòrvm we vsvng wegǿ nø vní kvt wa kvt shìlv́m lùngí gø ang svng mvzíkéò. Zíké gø màdvzá rò wa nø shø̀ne. Jòr we vsvng wegǿ svng nø vmáshaq í we mana zidòng svng gø lóngmúng taq vrūshaq í we bø̀ng angshv́r svng gø ngàí zílv́m íe wae. Jòrvm vsvng wegǿ nø ngà bv̀nlì rì svng cv́ndøng vsvng í rvt wv́ngzà dvcì rì svng øplv́m vmíng vkv́ng ngàí zílv́m íe wa kà v̄le. Jòrvm vsvng wegǿ nø mùng we bèlaq dvgwa ngò nø gø̀nshaq lèga bok kèní ang bø̀ng mvshøk nga ngò. Ngà vpè mv́rdv̀ng gø muqlàng dvzv́rrì mv́rdv̀ngø gø ang bø̀ng svng ngàí vchànglv́m í longe wae. Dvtan 2 tut 7 ciq, 11 ciq, 17 ciq, 26 ciq nvng Dvtan 3 tut 5 ciq, 12 ciq, 21 ciq taq yarì shø̀n nòe. Dv́nkà gvbā rì èí yàíe. Wervtnø rv̀mnvng pè rv̀mnvng mè, nà gø ngà gø kàngpè nøt cv̀n nø jor høqshaq Gvray bv̀nlì wàlv́m waí dvzaqshìlv́m waí. Vrá jòrvm vsvng kaq nø ngà Gvray shanshér tø̀ngnø taqò dòlø̀m tvróng gvbà í dvzv́rlv́m íe. Ang nø weyv́ng kèní kadvgvp gø màshøtnø̀m màcílshìvm. Ngà Gvray pè bø̀ng nvng ngà Gvray yv́ng kèní lashì daq we Yerusalem shv́r nvng ngà Gvray ang wamà bø̀ng nvng ngà bø̀ng angshv́r nø ang mvdv̀mø ngàí vrū wàlv́m íe. Yesu shø̀nkà íe. Dvtan 3 tut 21 ciq taq ngà nø jòrv́m mà nø ngà vpè nvng tiqdǿ ang koqkv́m rúngtv̀ngø rúng lún bǿngà. Dø tiqdvchá jòrvm vsvng wegǿ nø ngà koqkv́m rúngtv̀ng taq ngà nvng tiqdǿ rúnglv́m vmíng vkv́ng ngàí zílv́m íe wa nø Dvtan kàru 3 tut 21 ciq taq kàngpè Yesu shø̀ne. Vrá jòrvm vsvng rì laqyà nø vdè vdá mvgàm we shé gv̀msùng v́mlv́m aqlv́m rì shvngbe Gvray kaq ap tvleò nø vwáwá dø shvbyoshì we rvgaq mvlá ngò màdvbéò dvshà we vsvng rì kaq dvba ngò we Gvray dvgùng bunglv́m bv̀nlì taq lá ngò zíò we íe. Vrá mok nvng vnga nø jòr we vsvng wegǿ lvpat nø gvzá vyáshì nøt shvdøng shvngv́ng shì nø cúnshì we kaq svng shvbú ngò we íe. Ang nø vrù ra pv̀n nø nø̀ vrá nìnà shvwi mvgvm màshvla pv̀n rì nø svng gvzá vyáshì we shálv́m sházírì vm we gani mvløtrì màaq we vdè góng svng mvshèr dø vwá màdvzv́rshì we bvttut màvm màaq nø vdè góng nø pv́nmv́n pè Gvray kaq ap tvleshì nø oqà wa we vsvng íe. Ang nø v́mlv́m aqlv́m taq gø mvnoq mvkv́mshìrì shvbyoshì dø v́mlv́m taq màdvbù nøt màdvshǿmshì we íe. V́m aq nìgø góngsha dvpvt vjú vl we góngsha shiqshàn we dvpvt vjú vl we v́mlv́m pv̀nrì wa dvgǿshì nø vm we íe. Vdè góng nø kàngpè v́lrà chø̀m shvmvtshì ràe. Vrá jòr we tvrà cv̀n gǿ nø kadø yvk we dvshà dvhø̀ taq ínìgø vdè wa vl yv́ng ínìgø chø̀m vsvng rì nvng gø tiqdø wá shvláshì kàngpè kaq vjú røtshì bv̀nlì wá ràe. Gvray kaq noqngø̀m chø̀m svng gø nøt lø̀m nø tní shvlá wacè nv̀nnv̀n màzing dø di nø Gvray kaq noqshì vsvng í ràe. Rvcv́ngcè tiq gǿ nø vjú røt weí Gvray nvng mànar vzø̀m vzø̀m we íe. Vrá shànshér pvlàcè vdóngø jòr vsvng tiq gǿ nø rvtø̀ èlú nò dvgvp wa mvtaq nv̀nnv̀n shànshér mòngkà rø̄shì ràe. Shvring shvtà bv̀nlì taq nøt lø̀m dø dvzaq dvkv́ngshì vsvng nø jòrvm vsvng Gvray cè wa nø dvdut we lúnlv́m íe wae. Wervt kàngpè Yesu nvng màhø mì dv́ngte kv́mnøt tétǿng ràe. Àng svng mvyà ngì dv́ngte vlǿmshì nøt v́l ràe. Yesu nvng màhø mì dv́ngte taq vhǿ mì nì, vhømá mì nì taq gø Gvray shóngnøt kwaq we taq nøngmaq svng v́l dèzá rìe. Wervtnø nv̀mchvng rìé, kàngpè vdòng taq jòrvm we vsvng tiq gǿ lvpat bø̀nlv́m rvtnø shvlá wa daqshàí wa nø mvgùn vzíkéì we, vyv̀ng nà.